Забрали, да? Да, вот они. А вон она стоит. Эдик, возьмёшь, он снизу.